Kimsa jilanakaw purt'anipxaraki, autoridades originarias ukhamapxi jupanakaxa, Federación Departamental de Tupac Katari uksa tuqita. Hermano Antonio Mallku Mayta, kamisaki, arumt'asiñan, jupax provincia Camacho tuqitarakiw. Kamisaki, hermano. Kamisaki. Jallalla, hermano, walik. Carla. Aka Radio San Gabriel jayksur arumt'añ munta, akaxa Radio San Gabriel, la voz del pueblo aymara, jaykumsatarakiwa, kullaka Carla. Jallalla, hermano. Segundo lugar, arumt'añ munta aka hermanos de los 20 provincias, de las naciones, de los pueblos indígenas originarias, ukaru arumt'añ munarakta, taqpach jilatanaka, kullakanaka, aka 20 provincian anchhitaxa yapumpi uywampi sarnaqasktanïwa sanaka. Jayku, kullaka Carla. Waliki, hermano Antonio, kuna amtäwimpis purt'aniwayta? Bueno, nanakaxa como Comisión Orgánica de la Federación Departamental de Tupac Katari, a la cabeza de nuestro ejecutivo departamental David Mamani Quispe, jaykusat nanakaxa jutapta aka parlt'iri, aka nanakaxa mä amtäwix utjiwa aka de la Federación Departamental Tupac Katari jaykusanxa, aka sábado 7 de septiembre ukhanwa determinxapxi los 20 provincias, los hermanos, la verdad, janiw wal sarnaqxtanti aka gobierno de Arce Catacora, ukawa nanakaru mä manusiel urxapxita aka Federación Departamental Tupac Katari jaykusaru, ukhamarus kullakanaka, jilatanaka, jan conocimiento utjaraki, yatxapxaraki jupanakasa. Jaykut nanakaxa wali ch'amampi sartasipta, organizasipta, aka primero, 16 de septiembre, jaykutakiwa aka 0 horas, jaykutakiw nanakaxa determinxapta, bloqueonakampi sartasiñan wali ch'aman sasina, kullaka Carla. A ver, katuqt'añan hermano Félix Chávez. Kamisaki, hermano, jallallakipan. Jupaxa provincia Muñecas tuqitaraki, Chuma markata. Bien, kullaka Carla, walikiwa, jallallapan aka jayp'una sasina, ukhamaraki primer lugar, jallallt'añ muntwa 20 provincias, aka departamento de La Paz uksa tuqina qamaski uka jilanakaru. Ukhamaraki jallallt'arakiñani a nivel nueve departamentos, ¿no? Kullaka Carla. Hermano, jumanakax ñaw, hermano qhanañcht'away, nanakax amtawayaptwa bloqueo, ukampiw sarant'atutjan thakhisist'antawinakamp lunes urut sasin. Khitinakas uksa tuqin phuqhawayapxät, kawkniri organizaciones ukanakas jawillt'atutjaway? Walikiwa, kullaka Carla, chiqansa nanakaxa saraqt'aniptwa aka jayp'una, comisión orgánica uksa tuqita, y ñawa arxat'ataraki, chiqansa p'iqiruxa sarxartki hermano David, jupana irpxaruta, ¿no? Ukhamarusa saña munaraktanwa, chiqansa ñawa amtäwinaka utji, provincianakansa ukhamarakiwa, jilatanakax wali phiñasita. Ukatawa sata aka lunes uruta, 0 hora, uka horatxa janiwa kunasa sartkaniti sasina. Ukhamäkipanxa, provincianxa utjarakiwa irpirinaka. Entonces, jupanakaxa mäkiwa mistsuñani thakhinakaru llawintiri, janiwa kunasa sartkaniti sasina jupanakax saraki. Ukatwa nanakasa anchhitaxa akankapta, chiqansa ñawa aka tata Arce janiwa walixiti, ¿no? Chiqansa yattanwa, taqi kunawa irxatawayxi. Pata tuqinakanxa janiwa jikxatañjamäxiti, kunas qullqix janiw alcanzxiti. Ukham sasinwa kullakanaka, jilanakaxa wali phiñasisa arsupxi, ukatwa nanakasa akanxa mayampisa, mayampisa purt'anitaski, kullaka. Walik, hermano Félix. Hermano Gonzalo Chachaki, jupax provincia Manco Cápac uksa tuqitarakiwa. Hermano Gonzalo, kamisaki, arumt'asiñan, buenas tardes. Waliki, hermana Carla, na taqiniru arumt'asirakixa 20 provinciata, este circuito, nueve departamento placharu, porque janiw akakikiti, este, coberturaxa akanxa. Entonces, nax especialmente provincia arumtaxa Manco Cápac. Entonces, kullaka, nanx wali llakiwa, akham t'aqhisit uñjata, ministronakasa kamsapxitusa, kamsisa, dólar ajani pueblon ukar utisiskiti, ch'uqimpi dólar altaxa siw, janiw, wal afectistu, pasajenak, hermano transportenakasti, masüruki jiskt'ir sarawaytx, repuestonakasa chacha jilapuni, porque dolarampixa apanipxiw, nanakaruxa, kuna contras, kuna ch'uq apañaqatisa, wali jilap, sujeto. Jani nanakaxa luchapxi sin motivo, jani sartasipxi sin motivo puebloxa. Porque t'aqhisiñar uñjatatan, hermana. Jumas uñjpachatawa, maki, mas suxtawawani, phisqawawani, ukanaka wal t'aqhisi, sinti t'aqhisi, azúcar tiendan cinco, seis. Rebajt'isatax nixay, rebajañjamaxitix, hermana, ukhamat pueblo sartasiway, aka 7 de septiembre, lunesataki amtasiway, contundentepini sartanan, ukat kullakanaka, jilatanaka, ist'apki ukanakar, ukat jallillt'ir jutatx, porque sartañasawa, niyaw sart'tan. Tukuyañaw akaxa. Porque reunión mayisiptxa, jani ukhamatakikiti. Presidente Arcexa jani sum apanaqawaykiti. Jichhax 20, este, 14 años ukham lurxawayix, añisa ukham lurxawayix, jampar jarixt'asiñ muni. Jani ukhamakiti, jupaw ministro de Economianxa. Jupaw sum uñjix ukanak, jantix walikasapan, jani, hermano, akax hundisisapaw, sawsasapan, este, makhatkix presidente ukarux, kamsis ukaxa: "Yo voy a levantar la economía." Ucha, aranaqasix, hermana. Wali t'aqhisqañapini jichhat puriyawaychistu, janiw ahorronakas utjiti, janiw kunas utjiti, ukat jichhax nanakax sartapxta, ukat 20 provinciapacha aruskipt'asisina, y nivel nacional akasarinx, y finalizapxaw uka hermana nanakax, ultimkamaw luchawapxax hermana. Walik hermano Gonzalo, a ver, hermano Antonio, qhanañcht'akipiniñan, khitinakas aka uñjtasiwiruxa mayacht'asiwayañan. Bueno, hermana Carla, hermanas ich'ukirinaka, Radio San Gabriel jaykunaka, a los 20 provincias. Nanakanxa utjiwa mä amtawi las organizaciones sociales, comerciantes, transportistas. Ukhamaraki magisterionakasa, jak'añcht'asinipxitu nanakaru chiqpachansa, jiwasaxa mayakiñasawa, magisterios, transportistas, comerciantes, jaykunak. Jaykutpata jaykunakaru jallallt'añ munta wali jupanakas amuyt'apxi mä wawak sartasiñani chiqpachasa. Jiwasaw qhispiyañasa aka Qulla Suyu marka. Entonces, jiwasatan sartaskañanix kullaka Carla, janiw khit sartkaspati. Ukat nanakax sapxta, aka gobierno arsix sapxarakitunu, masista Evo Moralesawa ukarux ch'amañchasas, janiw ukhamakiti. Nanakax sapxtwa, janiwa khitis akar mitisinkaspati, nanakax aka jila, aka Federación Departamental jaykusankapxta, machaq jilanakaw ukankapxta, ¿no es cierto? Nanakax janiwa khiti partido político mayt'asipkati, ni Arce, ni Evo Morales. Nax sankma Evo Morales, ¿va? 14 maraw nanakaxa yanapt'apxta los pueblos indígenas originarios. Pero lamentablemente jupa jilaxa, jupakiw jiwañapkama ukan munxaraki cargo, janiw ukhamañapakiti. Nanakax munxapxtwa, machaq jilanaka, nanakan utjapxitawa waynanaka sapa provincian preparados. Jaykunakaw purxañapa, pero jupaxa, jupati nanakaruxa, wal arusiri jupaxa, soberanía de los pueblos indígenas originarios, patria muerta, janiw ukhamakiti. Pero lamentablemente, jupati munaspanxa aka Qulla Suyu markaruxa, preparxañapan líderes, jóvenes líderes de los 20 provincias, ¿por qué no decir, pues, de los nueve departamentos? Janiku kullaka Carla utjkiti. Entonces, ukat nanakaxa wali llakita, wali phiñasita, jilanakax sapxi a las 20 provinciatpach, jani ukanakar maya mayt'asnat sasin. Mayaraki kullaka Carla sañ muntxa, arumanthitaki ukanaka truchos, los golpistas, sindicalistas. Jani jupanakaxa yatxpachati, liyt'apxpachasa estatuto orgánico, reglamento interno. Jaykutpata nanakaxa amuynuqasita aka comisión orgánica, más que todo nanakaxa phuqayapxawa de acuerdo al estatuto orgánico, reglamento interno. Provincia Murillo, provincia Loayza, provincia Aroma, provincia Larecaja. Jayku provincianakaw wal p'iqañcht'apxatayna, jaykutxa aplicasiniw mä castigo. Ukatxa nax sañ muntxa, janiwa mä jilaxa, provinciapachar unra aljkaspati. Entonces, naxa arumantaki hermanos de provincia Murillo, ukanak suma amuyt'asiñani, de que convocaski uka jilaxa, no tiene ninguna potestad para poder convocar. Es un golpista, no conoce sindicalismo, por lo menos, uka yatiqañapay. Jaykutxa nanakax sañ munapxtwa, sancionapxaw, qawqha gestionaxay, mä Congreso Departamental, ukaw nanakaxa presentapxaxa, de acuerdo al estatuto orgánico. Jaykhama ukanakaxa sancionasini. Entonces, uka provincianakaxa. Uka khitinakarus sancionasin, jilanakaru, dirigentenakaparu, porque no creo que sean toditos, hermano. Ni taqpachanikpachat jilanaka kullakanakax. Jaykhama kullaka Carla. Ukanxa, aka jila, ukatpi, sapa provincianxa, utjiwa irpirinaka. Ukhama. Centrales agrarios, secretarios generales, y miembros ejecutivos seccionales. Ukanakaxa, jinchut wayt'añapa jilaruxa aka Javier, Lucio Javier sata Limachi, ¿no ve? Jaykur jinchut wayt'a, hermano, estás mal sas. Jan jumanakaxa malkirapxistat, provinciapacharu castigayapxitata, anchita urasaskiw, anchitaxa, jan ukanakar sarxañanit sas jaykham, ¿no ve? Jaykham nanakax chiqpachan arunsa, janiwa q'alpach provincia juchanikiti, mä jilawa, ukham unra aljapxi, jaykut nanakaxa, ukanakasa, consensuataskaniwa, amuynuqataskaniwa kullaka Carla. Entonces, jaykham nax saña. Hermano Antonio, a ver, kawknirinakasa principales demandas al gobierno. Nanakaxa anchitax primer pedido era los puntos, los 100 pliegos petitorios. Jichhaxa nanakar janinyak ist'apxitut, ¿no es cierto? Nanakasa chas anchitaxa a nivel de las organizaciones sociales, mä reunión anchit nanakasa ukat anchit jut'asipkarakta, jichhayp'uwa sum consensoapxa, ¿ya? Ya determinataxiwa bloqueo de los 20 provincias por los nueve departamentos. Pero nanakax jichhax mayxaptwa renuncia. Jichhax amuyt'ataskiwa, mira, jichhax renuncia jani jay, ¿no ve? Khitir jan jichhax aka luchaxa jani fácilmente entregapkirist mä mañudoru. Jaykut nanakax kun reúne kunaka wali nanakax kunaka trabajapxarakta de que no, esto va a ser un poco más complicado. Jaykhamaki kullaka Carla nanakaxa munapta renuncia, ni nanakaxa Jichhaxa, hermano Antonio, jichhaxa renuncia mayiptax. Khitisa en vez del renuncia way jansañan, makataspax, en vez del Lucho Arce. Anchitaxa el vicepresidente makat, Lucho Arceti renunciaspax, ¿no ve? Anchitax vicepresidente makatxaspax, pero ukax escapxarakiniya. Ukatxa khitis utjanixa, el presidente de la Cámara de Senadores. Andrónico. Ukarux Andrónicoy tukxaspax, ¿no ve? Anchitax jupanakaxa, anchitaxa azulätächixay, ¿no ve? Anchitax jupanakaxa munañaparak lurxapxaspax, jay ukatax nanakaxa, mä consenso utjixa, ¿por qué no podemos hacer adelantar las elecciones generales bajo con un decreto? Kunjamatixa Jeanine Áñezaruxa mä bajo un decreto lurastanx, ¿no ve? Phuqhañapa sí o sí elecciones nacionales. Jay ukham amtataski, pero sí o sí las bases han pedido la renuncia. Mayni jilata qhanañcht'askan aka pachpa organización taypitampi, jichha ministronakaxa jan irnaqatapata, viceministronakaxa ukhamakit sarxapxani, jan ukax mä justicia comunitaria jumanakaxa, jupanakarux jawq'antawayapxat, jan wali administración utjatapata Bolivia markan. Kullaka Carla, ukatxa parlatawa, jupanakaxa janiw felizmente escapapkaspati. Nayrüru aka ampliado emergencia ukan determinata utjiwa, ukhamax mä resolución qillqtat utjiwa, jupanakaxa janiw ukhamak sarapkaniti. Vamos a hacer la justicia, arraigo, kawkhankunakax katuntatäxañapa, ukhamax sapxiwa jilanakaxa, aka Chonchocoros, aka San Pedro, jaykurus jupanakaxa mutuyaniña sasaw sapxi, kullaka Carla. Jaykurus nanakaxa, sí o sí phuqhañsa, ukhamaña escapxani, jichhakama ukax purinxi, jichhakama aka jiwas aka Qullasuyu markaruxa cuenta rindirix, kullaka. Pero justicia sax wali nacht'ataw, hermano Antonio, qhanaki yatiptan, justicia aka ordinaria jistanwa. Pero justicia comunitariarjamat akanakaxa sanciones, juchañchayatani jupanakaru. Anchitax jiwasanakaxa, la verdad, más kunawat kullaka Carla sistaxa, jiwasan justiciasaxa totalmente podrido, mä manzana kunjamasa, ordinaria. Jay ukhamatan. Pero jiwasanakatix aka Qullasuyu markan amtañäni, justicia ordinaria phuqhayasiñan sasinxa, lursnay, pero kuna colerat lurapxi, jichha tiempo jilanaka wali phiñasitaya. Luraksnapï ukat, naxsa a veces jupanakax wali suma amuykipaña, analistañaw, kullaka Carla. Jay ukhamak nax arxatañ munta, kullaka Carla, muchísimas gracias. Muchas gracias, hermano Antonio, taqi chuymaw jallallt'awaysman, a ver, hermano Gonzalo, kunampi arxat'awaysna. Mayampi arxat'awaya, uñjasina. Corrupcionans, corrupcionaw ministro, diputado, suplentenak. Llakiskañaw, natakix sinti llakiskañaw, aka 28 de agostokirakiw, irxatt'asisiwayki hermano, jumax yattaw suma. Janti, crisisankstanxay, jupanaka apxatt'asisipkakiw, ukanakas janti colerañjamakist, hermana. Sinti colerañjama, akat corrupcionans, corrupcionap lurapxix. Ukham hermano Antonio saskanxa, azulanakatix anchitax, jani poncho rojo, ni poncho verde, ponchos azulanakaw ukax. Ukat mä empresaskampi apanaqapxix, ukax privatizapxix, ukax ciclamas, ukatpi ukham lurapxix, aksarux waysupxi, aksaruraki wayupxi, pero nanakax janiwa más ukampikti. Nanakaxa organización Tupac Katari, nanakaxa jaqit alxar, ukamptix wasinakan encarganipxitu. Nanaka arst'iripxtu uka incumbente churawapxitux, hermana. Ukat ukampi, ajá, hermana. Muchas gracias, hermano Gonzalo, hermano Félix, muchísimas gracias por venir, walik purint'awayataki, ukhamat arst'añataki. A ver, kullaka Carla, mä qawqhitamp arxatañ munta, y jallallt'añ munaraktwa, chiqansa, jichhüruxa, ratukiraki urunakas pasaskaraki, nanakasa ukhamarakiwa sapüru aruskipt'atäskaraki, ¿no? Nayaxa mayampix jallallt'añ muntwa, jilan jilatas, kawkhantixa jupanakax provincianakana, comunidadanakana qamasipkta, jani aka k'ari jaqinakampixa k'arintayasiñaniti. Chiqansa, wali salqati punqtanwa, ukhamarakiwa jilatas autoridades, irpirinakaxa, qullqin qhipapak sarnaqxaraktan. Ukataw sañ munta, jani ukanakampixa juntuchasiñaniti. Ukhamarusa, kullaka, chiqansa, aka 20 provinciaxa ch'amancht'asiskiw, ¿no? Chiqansa, irpxarutaniwa ch'amampi, janiwa aynacht'atäkaniti. Ukham sañ munta aka jayp'una, hermana Carla. Muchas gracias, hermano. Hermano Félix, muchísimas gracias. Jilanak kullakanaka, ukhamatwa jilanakampi arxatt'awaytan aka Federación Departamental de Tupac Katari uksankirinakampi, jichhax jallallakïpan sasin jupanakar yuspagart'awañän ukhamat purt'aniwayatapat, jupanaka qhanañcht'awayapxiw.